So jo, ekj kjrieech dit Psalm 91, waut wie hia hauden. Emma wada mott ekj daut sajen, jleew ekj daut. Wan Krankheit en onse Famielje kjemt, ooda irjentwaut nenn kjemt, jleew ekj daut, waut Gott sajcht, ooda jleew ekj daut, waut Doktasch sajen, ooda jleew ekj daut, waut de Menschen ooda de News sajen, ooda waut emma sajen, mau wie emma wada dreien, nich? Wie kjennen von veschiedne Menschen lieren. Wie kjennen selfish woaren, jleewen, wie haben aules toop. Oba wie motten kjikjen, daut ekj emma wada no Gott drei. Waut sajchst du? Waut sajchst du äwa mien Läwen? Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie Dinja derchfieren. In the name of Jesus. Amen. Weetst, ekj docht hia om, wan wie worshiping doonen. Worship, daut es eent von de jratste Dinja, sajen see, woo Kjoakjen sent uteneen jegonen. Wäajen sinjen. Un daut es, wuarom? Because doa es soo väl power bie. Because dan doonen dee een Leet sinjen, dan doonen dee daut kjlien aundasch sinjen, dan jeit de Kjoakj wada uteneen, because dee wellen haben, daut saul aula bloos een circle sennen. Daut saul bloos een Dinkj sennen. Un daut es soo important, daut wie daut jleewen doonen. Although, woo de Menschen sikj von dee aun de gaunz mieeschte met strieden doonen, daut es, woo Gott bie schaufen deit. Because the devil es noch nich, woo soo doll es, woo the power of God es. Un eent es worshiping. Very important. Un ekj docht, un daut sent een poa Dinja, woo ekj emma wada aun denkj, daut woo dee sea, sea em Bibel sent, daut es worship un äwa mie selfst, äwa mien Läwen, mott ekj aun denkjen. Un dan noch daut näakjste es, wan du eenen nieen Christ bejäajnen deist. Ekj docht, aun eenen nieen Christ bejäajnen. I don't know, woo jie daut deeden, oba wan eena een niea Christ es, dee es wada jebuaren un dee es aum Fia fa Gott, daut eent von de gaunz ieeschte, woo dee no sieekjen deit, daut es, to waut sie ekj hia opp Ieed? Dee well weeten, wuarom hab ekj mie bekjieet, daut ekj nu nich em Himmel sie. Un ekj wull väl Sindach hia, wan John Abrahams hia räd, dee räd von een Dinkj, waut sea, sea kloa. Oba vondoag, jo, mie äwa een aundren, jo, een kjlien bät to sennen, to wuarom wie hia opp Ieed sent. Un dan eent es waut Menschen emma wada, dee, daut ieeschte Stoot, dan läsen dee de Bibel, dan jleewen dee, waut de Bibel sajen deit, un dan sajen dee, dit es, waut de Bibel sajen deit, un ekj hab mie bekjieet un du motst mea sennen. Oba sometimes, wie sent doa Menschen, waut soo lang Bibel studieet haben, daut dee nich mea jleewen doonen, daut Gott dee es, wäa hee jesajcht haft. Un du motst wie oppaussen, jo, even wie, waut hia sent, wan wie Bibel studieren, daut wie nich woaren Bibel studieren, soo aus wie daut jleewen, dan wie doonen Bibel studieren, soo aus Gott jesajcht haft. Un dan, wan wie daut woaren aunnämen, dan woa wie eenen Unjascheet moaken. Un eent von dit es, dee sajen, Prophets, daut es äwa. Profeeten es äwa. Un weetst, ekj docht doaraun, okay, em Oolen Tastament, wie emma, ieescht Stoot, wia kjeen Profeet. Wan wie kjikjen doonen, even Abraham, denkj, sent mea 100 Joa kjeen Profeet. Dan kjeem Moses, na, Moses wia een Profeet. Na, Moses äwa wia, dan wia Joshua, un dan jinkj wan een wieda, wia kjeen Profeet. Un dan wia wada Elijah. Un dan steit doa wia emma een Stoot, emma kjeen Profeet. Un daut Stoot, wua doa kjeen Profeet wia, wua Menschen veleicht de Profeeten aula bie de Sied schuwen deeden, daut wia, wua Gott nich schaufen kunn. Gott haft noch rein emma, wan hee hia opp Ieed jeschaufen haft, deit hee ieescht een Profeet daut sajen, waut hee well doonen. Very interesting, wan wie daut Oole Tastament läsen, dan, dee sajcht een Profeet, waut hee well doonen. Un dan deit hee daut. Un du weetst, daut es soo sea wichtich, daut wie daut jleewen, dan von dee aun saj ekj, un daut es, un ekj sie opp iernst dankboa doafäa, väle, väle Kjoakjen, dee fangen aun to jleewen, daut doa Profeeten sent. Un daut meent soo väl, dee kjennen move of God, kjennen hia opp Ieed nu. Soo aus daut nich aul es. Ekj kaun daut feelen en mie, jo, wie haben aul Dinja jeseenen, wie seenen Dinja, oba eent es, saj ekj, wie wellen ons dolla reed moaken. Un daut jleewen, waut daut sajen deit. Un ekj weet daut, mie räden väle Menschen aun wäajen dit, wiels ekj hab een poa Mol een kjlien bät rutjelopen von Profeeten. Un daut eensje, waut dee mie aunräden, dan dee sajen, du best oajch met dit, daut jeit nich mea soo aus dit. Un daut eensje, waut et jeft, daut es faulsche Profeeten, sajen dee. Opprechte Profeeten jeft et nich mea. Un ekj docht soo, okay, dan, ekj weet daut latst äwa eenen, dan sajcht hee, daut es dit, sajcht hee, no, daut es de ieeschte vea Stekj sent fa, jeschräwen fa dan, un dan von doa wieda, daut es Matäus, Markus, Lukas un Johanes, un dan noch Aposteljeschicht, es fa dan jeschräwen, un nu daut es fa de Kjoakj jeschräwen. Un dan docht ekj doaraun, un von doa, wua wie gaunz doll sent auntochecken, daut es en 1. Korinta 14. Un daut es aul no Aposteljeschicht. Un wuarom sull Paulus sajen daut? Un wuarom sent wie hia von doa, wua wie aundasch rutkomen? Un ekj hop nich, eena hia woat soo maklich rutkomen, aus dee hia aunkomen. Nich ut Fear. Oba dee woat sajen, wie motten waut doonen. Opp iernst. Ekj kjikj doa äwa nu, Paulus siene Wieed nu, mau daut aula schadren. Ut een Dankboakjeit, nich ut een, wie woaren Fear haben. Oba wie motten kjikjen, waut daut sajen deit. Eena es, waut een Profeet es. Ekj well vondoag een kjlien bät räden, waut een Profeet es, un waut hee deit, un waut profeetische Wieed sent. Een Profeet un profeetische Wieed sent twee gaunz veschiedne Dinja. Soo, doa well wie vondoag een kjlien bät aunchecken, waut daut es un wuarom fält ons soo jreslich soo needich een Profeet, Romans. Een Profeet es soo, ekj kjikj mie daut aun un ekj docht äwa nu, daut es soo aus een Eagle. I don't know aus jie aula kjanen waut een Eagle deit, oba een Eagle sett meist emma opp een Boajch, somewhere, un kjikjt rauf, ooda dee flicht sikj bowen enne Loft rom un kjikjt waut de Uagen aunjeit. Dee sitt Dinja waut aundre Tieren nich seenen. Dee sitt Dinja, eene Schlang sitt meist kjeen Tia nich, wan hee aunkjemt. Oba een Eagle, dee flicht bowen äwa, dee sitt eene Schlang, wua dee es, un dan holt hee sikj von bowen aun, dan jript hee de Schlang. Wiels dee sitt Dinja von bowen. Dee sitt Dinja von eene aundre Welt, aus waut de aundre Tieren seenen doonen. Un daut es een Profeet. Profeet, daut rent emma, wie woaren daut seenen, waut Paulus hia säd, daut waut een Profeet es. Oba een Profeet es, äwa dee kjikjt enne Welt, enne himmlische Welt nenn, un kjikjt waut opp Ieed aunjeit, un proowt de Menschen to halpen. Un dee haft de Schlang rutjenomen, waut dee proowt Trubbel to brinjen. Na, noch eena es, waut een Profeet deit, waut een Eagle deit, waut sea, sea sense meent. Een Eagle kjemt soo dit rauf jefoaren, wan hee eene Schlang sitt. Waut deit hee? Jript hee doa opp Ieed, dan hoppt hee doa un soo, un dan proowt hee dee doot to moaken? No. Dee foat rauf, dee blift aum flieejen. Ekj sach mau daut mie nu, daut sitt schrakjlich schmock. Dee kjemt soo dit rauf, daut dee waut eemol, boom, dan es dee fresch enne Loft. Un eene Schlang, dee es powerless, soo schwind aus dee von de Ieed loos es. Eene Schlang haft aul siene Krauft oppe Ieed. Dee kjript opp sienen Buck, dee dreit sikj rom, un dee hupst no Hecht, om dän aundren aun, om dän to jäwen, waut emma dee well. Wan eene Schlang, ekj weet, wie wieren eemol bie mienen Schwoaga, un dan jinjen wie no hinjen, un doa hauden aule groote Guns met, un ekj wia mau onen Gun, because ekj sie nich een Hunter, ekj kaun hia Roh gonen, nich? Doa hauden wie aule Farben, because dee groote Guns, nich? Un opp eemol sach ekj daut mien Schwoaga, dee soo, puff, foat enne Hecht, un dee eene groote Kloppaschlang hinja dän. Un daut wia opp een Tag soo, ekj docht, dee haud am jebäten. Un daut wia een grootet Tia. Oba weetst du, waut dee deed? De Schlang haud sikj doa rom jedreit, en kjliene Klompen jedreit, un dan sach dee daut, woo wie doa verbie gonen deeden, un daut sach kjeena nich. Oba wan wie doa verbie gonen, dan soo schwind, de Schlang woat nich ea attacken, ea du moven deist. Ekj weet daut some Mexa en Mexiko, dee jriepen dee Kloppaschlang un dee woat kjeenmol jebäten. Wuarom? Wiels dee doonen bloos no. Eene Schlang bät kjeenmol, wan dee no es. Eene Schlang deit emma, wan dee loos es. Eene Schlang, eene Kloppaschlang, wan soon Mensch waut dee kjanen deit, dee gonen bloos no. Daut es eena, dee deit, hee säd, dee haud, wie kjanen soon Klompen Drot, waut wie brucken dan toom, en Mexiko haben see sea väl waut dee Tun moaken, un daut es gaunz voll Spekjes. Yes, yes. Wie nanen see dän opp Dietsch? Stacheldrot, come on. There you go. Jo, dee haud en soon Steen Drot, wia eene Kloppaschlang bie jewast. Dee haud sikj doa rom jedreit. Un dan moakt hee, oh, ekj kom, hee säd, oh, ekj woa dee nämen. Dan haud hee en dän Drot nenjefoten, dan haud hee dän doa bie jenomen. De Schlang haud hee nich jebäten, wuarom? Wiels eene Schlang deit emma, wan du loos deist. Oba jo, oba wan dee daut nich sach, woo Jake sienen Foot moved, mien Schwoaga sien, daut es woo de Schlang loosfoat, un hee säd, ekj woa dän attacken. Oba wan dee hieed, un Jake säd, Hostia, Jung, dee sitt doa fuaz, un dan jumpt hee wieda, un dan kjrieech de Schlang dän nich jebäten. De Schlang beet nich mien Schwoaga. Oba daut es waut eene Schlang deit. Eene Schlang sitt emma, wua dee kaun. Oba jäajen een Odla kaun hee nich. Wan een Odla kjikjt von bowen, wua dee es, dan kjemt dee raufjefoaren un de Schlang kjikjt bloos, wan hee aunkjemt, because dee sitt, wan hee woat wajchflieejen, dan woat hee dän attacken. Wan hee aunkjemt, de Odla kjemt bloos un dee waut dän eent, dan heft hee dän enne Loft nenn, dan es dee powerless. Dan kaun de Odla met de Schlang doonen, waut hee well. Un dee jript dän emma biem Jnakj, un dan eemol, un dan dee dreit sikj doa rom, soo steit, dreit sikj rom, dan haft hee dän enne Loft, un dan nemt hee dän, dan warcht hee dän, dan woat hee dän nich total gaunz doot haben, dan nemt hee dän rauf, un daut es woo hee dän doot moakt, nä? Oba daut es waut vondoag Prophets doonen, waut von Gott jeleit sent, dee komen un checken, wua de beese Jeista en de Menschen sikj rejieren doonen, dan nemt hee dee rut opp eene Städ, wua dee nich Krauft haben. Waut ekj dit emma wada saj, daut waut vondoag dän Dach, de beese Jeista, dee haben jewesse Städen en ons, wua dee nich mea Krauft haben. Wan wie dee ieescht sajen, dan daut dee motten selfst räden. Wan wie dee ieescht sajen, dan dee motten selfst rutkomen. Dan haben dee nich mea Krauft. Un daut sitt een Profeet. Een Profeet sitt daut sea leicht. Oba soo lang aus du een beesen Jeist jlikj confronting deist un du deist nuscht met dän, dee woat die unjasaten un dee woat Trubbel brinjen. Dee woat Trubbel brinjen, mank ons. Doawäajen haben wie soo väl hundade Joaren un hundade Joaren, mank onse Kjoakjen, Trubbel, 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 Trubbel. Un väle Menschen, waut Trubbel brinjen, dee weeten daut nich, wuarom see daut doonen. Mott sennen, een Mensch, waut bäta es, dee es fa Joaren noch bäta jewast, fa hundade Joaren, nich hundade Joaren, fa lang bäta jewast, oba, waut ekj well sajen, hundade Joaren, daut es generational. Daut es von eenen en dän aundren kjemt daut. Oba du sajchst, ekj een beesa Jeist, nä? Un dee Mensch, wan dee woat soon Buak sennen un dee woat räden enne Kjoakj, dee sitt aules bäta. Dee sitt dän Prädja bäta aun. Wan een Prädja eemol waut Orrajchtet sajen deit, dan kjikjt hee dän aun aus een bäta, sien Bätanis kjemt rut. Un doawäajen es daut soo wichtich, okay, dan wan een Profeet es un jeit doa aun un sajcht, kjikj mol, dit un dit es en dien Läwen passieet, un dee woat dän Hopninj jäwen. Jesus wia een Profeet, daut sajcht, Jesus, dee sajcht een Profeet. Jesus säd, waut en am wudd passieren. Dee wudden am doot moaken. Oba denkj jie doaraun, jiedet Mol, wan Jesus säd, dee wudden am doot moaken, dan säd hee, ekj woa fresch oppstonen. Daut hee dän Menschen emma Hopninj jeft, wan hee uk profezeien deed, waut met sien Läwen wudd passieren. Een Profeet, dee woat rein emma, dee woat sajen, kjikj mol, dit un dit, oba daut es Hopninj rut to komen. Un wan eene bätre Persoon, un daut sell wie een kjlien bät wieda noch nankjikjen, daut es, wan een Profeet, daut es nich ne Gow. Een Profeet es jebuaren aus een Profeet. Wuarom sajcht de Bibel faulsche Profeeten? Because doa woat eena sennen, dee woat seenen, waut doa aunjeit. Un dan woat hee met siene Bätanis, met siene Dinja, waut hee en sikj haft, woat hee met daut acting. Daut es, waut sea väl Trubbel brinjt. Doawäajen es daut, een Profeet, waut doa en sikj jebuaren es aus een Profeet, wan wie dän rom ons haben, dee woat Dinja seenen, waut doa aunjeit, oba dee woat emma met Bettanis doa en sikj aunkjikjen. Ekj weet, wie hauden mol een Mensch, dee deed rein emma, wan hee en de Kjoakj, wan hee waut sach, dan säd hee, dit un dit woat passieren, un dan räd hee emma soo aun, de Menschen wieren aula vedaumt. Un dee wist uk waut. Oba weetst du, daut es, woo de en sikj bennen es. Un waut Gott well haben, wie sellen jesunde Profeeten sennen. Wie sellen dän Heiljen Jeist nahorchen. Un wan de Heilje Jeist ons woat rejieren, dan woa wie emma de Hopninj jäwen, dan woa wie emma de Menschen kjikjen, soo daut dee Hopninj kjrieen. Un Menschen doonen vondoag ons aula räden von, daut sent faulsche Profeeten. Oba wuarom woa wie nich räden von, daut sent Profeeten, waut de Dinja doonen, oprechtich doonen? Oba wäajen dee sent aula to Sied jeschowen fa hundade Joaren, de Menschen wellen sikj vondoag uk nich rut to sajen, daut see Profeeten sent. Dee seenen Dinja, un dee seenen daut, daut kjemt, daut passieet. Ekj weet daut, daut es een Onkel, dee säd, hee wia een kjliena Jung jewast, hee haud jeseenen, woo siene Mom un Dad wieren foaren shoppen, un hee haud jeseenen, waut dee met hauden, unja dän Bauch, unja de Sack. Hee haud jewist, krakjt waut doa wia, wan dee wieren no Hus jekomen, hee wia rutjegonen, haud hee bloos kunnt nämen. Hee haud jewist, waut doa bennen wia. Oba hee haud sikj daut kjeenmol jewoacht to sajen mank Menschen. Because de Menschen, dee sajen, oh, waut best een Domkopp? Waut hast du bie die Dees? Weet ekj nich, daut well ekj nich sajen. Oba weetst du, dee jleewen aula, daut es domm. Daut es domm. Oba daut sent Kjinja vondoag. De Bibel sajcht daut en Aposteljeschicht 2 sajcht daut. Even junge Kjinja woaren, okay, du rädst jlikj von profeetisch räden, nä? Jo, profeetisch räden, sajcht hee. Soo, daut es een bät een aundret Thema. Oba kjliene Kjinja haben profeetische Gow. Un doawäajen es daut soo sea wichtich, waut ekj nu vondoag ons morjes, ekj bäd dit, ekj saj, Gott, lot ons, please. Ekj weet daut Gott, dee deit aule Dinja, dee kaun ons Dinja jäwen, wan wie daut jleewen doonen. But sometimes, mie jankat daut soo, ekj wudd jlikjen vondoag. Daut es dit. Daut doa ne plautdietsche School woat sennen. Daut doa woat de Profeeten lieren, woo met to haundlen met Dinja. Ekj lua, daut doa woat ne plautdietsche School sennen, daut doa woat aul de Profeeten waut doa sent. Ekj jleew, doa sent hundade, hundade Profeeten mank plautdietsche Menschen, waut doa nich weeten, waut dee sellen doonen. Ekj lua no, daut doa woat ne School sennen, waut dee woat aufschakjen. Un dan denkj mau aun, waut wie woaren doonen en de Kjoakj. Daut woat soo scheen sennen, wan daut woat passieren. Un ekj lua no, daut woat passieren, un weetst du waut? Sometimes wie luren doa soo sea no, oba wie daut selfst mau aunfangen to doonen. Veleicht mott ekj soon waut selfst aunfangen to doonen. I'll do it. Oba emma, ekj kaun nich aungonen, ekj well sennen to doonen, oba ons fält et. Un daut es, dit es waut een Profeet es. Een Profeet, dee woat jeweenlich om Menschen aungonen un dee woat emma, woo saul ekj sajen, wan du rom een Profeet best, un wan du somewhat en die bennen hast, waut nich rajcht es, du woascht die uncomfortable feelen rom een Profeet. Because somewhat weetst du daut, de Mensch, dee kaun deepa kjikjen aus waut jeweenlich Menschen kjennen. Jeweenlich doonen een Profeet rutschiewen. De Profeet es jeweenlich, wan jun Kjint een odd es. Dit es emma, like, de Kjint es emma somewhat apart, un somewhat dee kaun nich met de Kjinja foadich woaren, dee kaun nich en de School foadich woaren, dee kaun nanich woo foadich woaren met Menschen, daut es meist emma, es daut een Profeet. Because dee weet selfst nich, wuarom daut dit es. Oba Gott haft an dit jejäft, un dee haft veschiedne Gowen jejäft, wiels dit es nich ne Gow, dit es jebuaren met daut. Oba doano, daut es de Gow. Wiels Luther woat noch mea von Profeeten schreef. Oba waut wie dan woaren checken, wuarom daut dit es, un daut es waut ekj wudd jlikjen. Wan een kjliena Jung wia, een kjliena Mejal wia, dee kjeem aun un säd: "Kjikj mol, ekj see dit, dit un dit Mensch haft dit un dit Mensch haft dit," dan woa wie dan woaren sajen: "Wow, nu woa wie dän halpen, daut dee kaun met de Gow, kaun waut schaufen." Ekj weet, daut een Profeet säd, hee wia een kjliena Jung jewast, un siene Mama haud jebät, daut hee sull een Profeet sennen. Un dan haud jebät, hee sull een Profeet sennen, oba see haud nich jewist, waut een Profeet deed. Un dan opp eemol haud sikj, sent see schmidt jerat, hee wia, jleew ekj, waut säd hee, wia hee jewast? Hee wia näajen Joa jlikj jewast. Un dan gonen see en de Mall bennen, dan gonen see lenjd de Mall, un doa jeit een Cowboy, een groota Cowboy. Un dan, säd hee, haud hee jesajcht to siene Mama: "Dee Maun, dee es molested worden, aus hee een kjliena Jung es jewast, en de closet bennen von sienen Onkel. Un doawäajen haft hee Angst fa de Diestanis." Dis säd, siene Mama haud am apoat jenomen, haud jesajcht: "Please don't, waut saul ekj met die doonen? Du saust nich soo." Un hee säd, soo haud hee aule Dinja jeseenen. Hee säd, hee haud et jeseenen, oba siene Mama haud ieescht jebät doafäa, un nu wia see angst jeworden, dee jleewd, Gott muak am reed toom stoawen. Daut es waut see jedocht haud. Wiels hee soone Dinja sach. Oba weetst du, dit es een Profeet, waut daut seenen deed. Un ekj jleew daut gaunz rein, wie haben vondoag väle soone Menschen, dee seenen dise Dinja, dee wellen sikj nervous rut to sajen. Un ekj saj, wäa emma daut hia nich, wäa emma es, daut wie woaren dit fangen aun rut to sajen, wie woaren sajen, wie wellen met ons oppriemen, wie wellen rein sennen, wie wellen een reinet Läwen fieren, un dan woa wie gonen seenen, waut Gott ons vebrukt met dise Dinja. Un weetst du waut? Mie fält een Profeet aun mie. Mie fält daut. Because dee es soo väl, un sitt de Schlang, waut doa rom mie sent, waut ekj nich seenen doo. Ekj go doa rom aus een Leew, jleew, waa wie ekj sie, un ekj go rom, un dan, opp eemol kjemt doa ne Schlang, un ekj see daut nich, un bitt mie. Un de Odla, dee sitt doa bowen, dee kaun mie Dinja halpen. Hey, kjikj mol, dit es waut doa jeit. Un du fält ons daut. Wie woaren mau aunfangen, toop to schaufen. Dise fief Stekj woaren mau toop schaufen. Apostel, Profeeten, Liera, Evangelisten un Pastores. Wan dee fief woaren toop schaufen un wan wie dee woaren aula haben, dan woat aula changen en dise Welt. Okay, nu woa wie mau een Varsch läsen, wuarom wie sellen prophesy. Un es daut fa ons profeetisch räden? Un dit es opp een aundret Level, waut ekj saj nu. Okay, daut sajcht de Städ, Ieeschte Korinta 14. Weetst du, ekj hab aulewäajen, wua ekj hab Profeeten haben, doa hab ekj een root Diel, ne Lien jemoakt. En de Bibel es gaunz voll root Diel Lien. Soo, doa noch meent et, daut es hia mau Profeet jeschräwen. Okay, Ieeschte Korinta 14, Varsch 5 sajcht daut: "Ekj wensch, daut jie aula met Tungen räden kjennen, oba noch väl mea wensch ekj, daut jie profeetisch räden kjennen. Wäa profeetisch rät, es jrata aus eena, dee en Tungen rät, buta hee lajcht daut uk ut, daut de Jemeent daut toom Gooden deenen kaun." Weetst du, hia sajcht Paulus, es daut, dee rät hia, daut 14. Kapitel, dee rät ieeschtenj, rät hee bloos von en Tungen räden. Oba sajcht hee, wiels väle Menschen nämen dit nu, sajen see: "Well, daut es nich needich en Tungen räden." Because Paulus haft jesajcht, daut es nich soo needich, daut brukt nich soo lang. Hee sajcht, waut es dit, sajcht hee, wan jie opp eemol ne groote Häad Menschen sent, un jie sent doa aula toop, un jie blabbren doa aula en Tungen, sajcht hee, daut but kjeena opp. Buta, daut eena, dee lajcht daut ut, waut jie doa en Tungen räden, dan sajcht hee, daut jie jun Vestaunt brukt, wan jie toop sent. Okay. Dan sajcht hee, daut es daut. Varsch 22 sajcht hee: "Tungen sent dan een Tieekjen fa dee, waut nich jleewen, un nich fa dee, waut jleewen. Profeetisch räden wada es fa dee, waut jleewen, un nich fa dee, waut nich jleewen." Daut es aundasch aus daut, sajcht de Profeet. Waut mie von dee een interessauntet Dinkj es, sajcht hee, hee deed väl, hee jinkj even, ekj leew daut, waut dis Profeet säd, because ekj leew von Mensch. Oba hee säd, hee jinkj enne Bar nenn, wan de Holy Spirit am sajen deed. Hee jinkj nenn, wua emma daut wia, un hee jinkj fa Menschen profezeien. Un hee säd, dee Menschen, dee jleewen sea väl ea aus dee, waut enne Kjoakj sent. Hee säd, wan ekj enne Kjoakj profezei, dan fa someone, yeah. Okay, wie haben soo lang jelieet, dit jeft nich soon Städ. Un sajcht hee, oba wan ekj fa soone Menschen doo waut doonen, soo enne Bar sennen, dee sent lost, sajcht hee, daut weet ekj nich. Un dan sajcht hee, un dan doonen see dit. Un dan sajcht hee, oba wan ekj to de Kjoakjmenschen räden doo, du kaust hia, wan dee froagen, weetst du äwahaupt, waut fa eene Gow du hast, weetst du, waut du woascht doonen? Dee weeten nich. Dee sent confused. Dan sajcht hee, jo, dee sent nich confused, wäajen dee weeten, daut see sent om ons nich. Jo, dee sent confused äwa eene Wajch, oba dän näakjsten Wajch, dee sent nich confused, wäajen dee weeten, daut dee gonen veloaren. Dee sent kloa met, wua see sent. Oba Christen sent foaken von dee confused, mea aus een fa dän aundren. Wie sellen oba secha sennen. Okay. Un nu sajcht hee, es dit, Varsch 24. Wan jie haben, läst et woarlich mau, because dit es een Dinkj, dit wudd ekj opp iernst jlikjen, daut dit en ons nenn schielen woat. Daut sajcht, es dit, oba wan dee aula profeetisch räden wudden. Woo väl sajcht hee? Aula. Dit sajcht Paulus. Okay, dit wia aul nu daut. Okay, un dan sajcht hee, un een Nichjleewenda ooda een Framda kjeem nenn, dee wudd sikj ver aulen oppjedakjt feelen un sikj aus een Sinda to seenen kjrieen. Ekj weet, ekj hab mearemol Menschen, waut sent jekomen un profezeit, wan ekj saj, ekj hab jeprofezeit, daut es nich, ekj saj nu eena, ekj hab et aula jedonen, oba ekj well sajen, daut hab ekj aula jedonen. Oba ekj weet, ekj hab mol een Maun soo steit, dee wull mie nich jleewen, waut ekj dän sajen deed. Un dan muak ekj miene Uagen too un dan bäd ekj bloos soo steit, un opp eemol sajcht Gott mie Dinja, waut hee jedonen haud aus een junga Maun, waut hee jedonen haud, met ekj dän daut säd. Dan kjrieech ekj soon Jraul un dan säd hee, woo weetst du daut? Dan säd ekj, because Gott säd mie daut. Dan säd hee, dit hab ekj nich miene Fru jesajcht, dit hab ekj kjeen Mensch jesajcht. Ekj säd, Gott säd mie daut. Von doa wieda, de Maun, dee feelt sikj oppjedakjt ver mie, un dee sajcht, well, du weetst aules. Weetst du, Gott weet aules. Oba woo kaun et sennen, waut daut deed? Wan ekj haud ver dän jeprädicht, vestonen, un dee wudd sajen, jesajcht, du, ekj jleew die nich, waut du sajen deist. Oba nu weet Gott uk, waut hee jedonen haud. Nich om dän condemning, oba om to wiesen, daut Gott real es. Gott jeft waut em Rom. Dan weetst du, hee sajcht daut, un dan sajcht hee, waut es daut näakjste? Sent dit hab ekj noch nirjens ea en mien Läwen beläft. Un dit es bloos dit soo, wie dan aus de Kjoakj. Oba wie wieren aun de Kjoakj toop, un dan aus om sikj profezeit. Daut eena sajcht, es dit, een Mensch waut nich Profezie en sien Läwen haft, dee sitt selfst nich aus doot. Oba een Maun, waut Profezie en sien Läwen haft, dee sitt aus Hopninj fa am. Because Profezie woat die Hopninj jäwen, daut du noch kaust opp dise Welt waut doonen. Un ekj weet, daut dit soo mank ons kjemt. Ekj bäd doafäa opp iernst, mie hungat doano, ekj well daut haben. Because daut wie woaren ons om sikj profezeit. Mie haben noch een poa Menschen äwa mien Läwen jeprofezeit, un ekj jleich daut. Oba weetst du waut, some waut mie kjemt profezeien, I don't agree with it. Un ekj well daut nich aunnämen. Un doawäajen sajcht daut en Ieeschte Johanes 4, test the spirits. Seenen, waut fa Spirit daut es. Nich nu, wie haben aula Gumbraulen un soo, waut wie haben hia, no, oba wie haben Gott froagen. Un eent es dit. Menschen sent vondoag grulich sea angst, dee woaren oajch profezeien. Un ekj well uk oppaussen, waut ekj met dit saj, jo, because em Oolen Tastament sajcht daut, dee woaren waut goot oajch profezeien, du weetst je daut, daut daut een faulscha Profeet es. Un ekj well sajen, oppaussen, waut ekj saj, jo, oba wäa oajch profezeien deed, waut een faulscha Profeet es, dee haft sikj entscheit, jäajen Gott to gonen. Daut sajcht, dee woat nich Jesus bekjanen aus Har. Well wie hia mol fuaz kjikjen en 1. Johanes 4. Sajcht et dit, leewe Frind, jleeft nich jieda Jeist, oba proowt de Jeista ut, auf dee von Gott sent. Doa sent väle faulsche Profeeten en dise Welt jekomen. Dit sent, wuarom jie weeten kjennen, auf de Jeist von Gott es. Jieda Jeist, dee bekjant, daut Jesus Christus aus Mensch von Fleesch un Bloot en dise Welt jekomen es, es von Gott. Wan wie woaren de Jeist kjanen lieren, wie woaren meist fuaz weeten, aus daut von Gott es. Un weet jie waut, eenjemol, wie gonen nenn, un ekj hab daut ieescht mol jedonen. Ekj bäd fa someone, un dan see ekj eene Lata en Vision. Un dan daut äwajeet, daut ekj doabie lei. Un daut es wua daut faulsch woat. Ekj saj faulsch. Ekj saj bloos, daut es wua ekj mau confused woa un wua ekj de eensje Dinja saj, waut du lota kaust sajen, man, like, de Lata stemt, oba daut aundre waut ekj saj, daut, pauss opp, John. Doo nich dän Mensch proowen, irjent waut auntoschriewen, waut ekj noch nich von jerät hab. Un nu mol oppaussen, krakjt aus ekj wia daut latst fa Eva bäden deed, un dan sach ekj bloos new joy. Okay, ekj sach new joy, un ekj wist nich waut daut wia, un ekj docht, man, like, daut es een George. Un dan foll ekj rein, wua de Holy Spirit säd, doo die nich waut utdenkjen, ekj wees die bloos new joy. Un ekj, okay, whatever. Dan ekj kjeem nich nenn un dan, ekj struggle met daut un dan saj ekj, okay, ekj sach bloos new joy. Un dan wia een aundra Oajch un säd rein, waut daut meent. Daut es wua wie woaren aunfangen to schaufen. Daut wie ons eena dän aundren oppbuen doonen fa wäa wie sent. Un dan gonen schaufen. Un jistren wia wie bie een Leet un ekj denkj, jo, es goot. Oba doa sach ekj eenen Slide, Jake deed to dän räden un doa sach ekj bloos, woo ons Läwen schaufen deit met Profetie. Jake vetald von curses waut en ons Läwen sent aunjegonen. Un ekj haud daut noch nuscht soo jeseenen. Un wäa emma daut sajcht, ekj saj, daut stemt aula nich, waut emma, oba ekj sach daut jrod. Ekj sach daut, de Maun, dee wia sea, sea jecursed worden en sien Läwen. Un dan sajcht Jake, okay, dit aula, dise Curse kaun to bräakjen un aul dise Dinja. Un ekj horch, un ekj horch, un ekj horch. Un ekj saj, Holy Spirit, waut emma du hast, wies mie mol, wies mie mol. Un dan sach ekj soo een Step, wie aus kjliene Kjinja wieren. Jieda Mensch waut ons een Fluch nopp lajcht, dan säd hee, met die halpt et nich aun. Du wieescht een Domkopp, du weetst nich waut du deist, du kaust nich fein läsen, du kaust nich fein schriewen, du kaust nich dise Dinja doonen. Daut sent Fluchs, because de Bibel sajcht, wie doonen fluchen en aundre Mensch. Daut sent Fluchs, waut de beese Fient sikj oppsaumlen deit. Dee saumelt sikj doa opp, because sea väl Menschen, dee woaren nich seenen, daut dee strugglen doonen en äa Läwen. Un dee sent jeflucht worden un jeflucht worden en äa Läwen. Un dan opp eemol hastig bekjieren dee sikj, un dan fangt et aula aun opptodeien. Dan fangen dee aun krank to woaren, dan fangen dee sikj aun wieda to gonen, dee fangen sikj aun to grulen. Ekj weet, daut es een Mensch, dee säd, hee haud sikj nervös jegrult, bat hee sikj bekjieet haud. Un weet jie waut ekj sach? De Fient saumelt sikj daut rein aula too. Un dee sajcht, ekj woa disen Mensch nich dit aula aundoonen, because dan woat hee seenen waut aundret. Oba ekj woa am loten, un ekj woa am bloos bät opp eemol jäwen, dan wan dee waut Kjinja haben, woat dee uk wee doonen, un dan soo väl wieda, woo ekj kaun Gott sien Rikj kaputt brinjen. Oba wan hee sikj ieescht bekjieren deit, dan proowt hee waut emma hee kaun, de Fluchs opp dän Mensch opptoschmieten. Because nu well hee haben, de Mensch saul nich en Gott sien Kingdom schaufen. Een Mensch waut krank es, un dan waut Menschen sajen, du, een Mensch waut krank es, dee kaun nich soo en Gott sien Kingdom schaufen. Een Mensch waut voll Fear es, dee kaun nich en Gott sien Kingdom schaufen, soo. Een Mensch waut dise Dinja haft, un dan fangt hee dän aun to schmieten, dan fangt hee dän aun to schmieten. Un daut es wua ons fält, Prophets un Prophecy en ons Läwen. Un daut es wua de Fient fangt aun to trembling. Wan dee daut sitt, wie kjennen seenen, waut met dän Mensch es aunjegonen, daut de Mensch woat frie woaren. Ekj weet daut dis Maun, ekj sach daut jistren bloos, wua wie fa dän bäden, ekj leew et hia, dan sach ekj rein fuaz, dän siene Schoollärasch haben dän jeflucht. Ekj saj, haben de Schoollärasch die jeflucht, un dan, oba aula, saj ekj, dee haben am doot jespäat, flucht, rein aula. Okay, ekj saj, dee vejäwen. Nich? Un hee säd, oh, vejäwen, hee säd, hee kunn feelen, dee jinkj noch soo waut mea aun. Un dan vejeef hee. Un dan sach ekj Dinja, waut hee bekjlieed, woo hee omjinj met dän. Un emma mea, un emma mea, un emma mea. Dan fungen to revealing. Dan sach ekj am eent dän Plon, waut de Fient haud proowt to doonen. Wan daut sajcht, en Galata 3:13 sajcht daut. Jesus sajcht, Paulus sajcht, dee Mensch, waut aum Holt henjen deed, dee es veflucht. Wiels em Oolen Tastament, wan doa een Mensch wia, waut dee wullen opp iernst haben, daut dee saul veflucht sennen. Dan wudden dee dän gonen aun Boom opphenjen, ooda irjentwua aun Ost aunnageln. Daut meent soo väl, dee es veflucht, waut aum Boom henjt. Daut wia, wan de Menschen wudden sajen, dit es opp iernst een oajchta Sinda, waut doa wia, dän wudden aum Boom aunhenjen. Un daut es wuarom dee fungen aun Kjrietsen to moaken, no Menschen opphenjen, because daut wia, dit es de Mensch, dit kjennen dee aula seenen. Doawäajen deeden dee daut opp dän Boajch doonen, doawäajen deeden dee daut opp Galiläa doonen, daut de Menschen doa aula verbie gonen deeden. Un waut dee sullen seenen, daut es, dis Mensch es veflucht. Dis Mensch haft Beeset, dis Mensch, dee es nuscht wieet. Jie kjennen aula seenen. Dee utdrekjen, soo waut see seenen kjennen, dit es nuscht veflucht aus dis Mensch, waut doa bowen es. Daut es waut Jesus deed. Oba Jesus haud nich dän Fluch jedonen. Dee haud hee nich oppjesajcht, dee haud hee nich jedonen, nuscht. Oba dee deed fa die un mie. Soo, de Fluch sent betolt. Oba wuarom? Wuarom ha wie vondoag noch soo väl Trubbels, wan de Fluch betolt sent? Because Gott sajcht es dit. Jesus sajcht emma wada. Un wie kjikjen en Lukas 10, sajcht daut es dit. Ekj jäw junt de Macht, om mank dit to schaufen. Sajcht daut to de 70, sajcht hee, ekj jäw junt de Macht, daut jie sellen met dise Dinja dealen. Betolt es daut, oba nu fält daut, daut du nich met dit dealen deist. Un doa fält ons Prophecy, daut Menschen ons woaren halpen, Prophecy kjenn wie aula. Oba dan noch Prophets, Prophets woaren väl deepa sennen, Prophets woaren väl mea sennen. Dee fält ons, daut dee mank ons sent, daut wie kjennen frie woaren. Daut wie kjennen rein woaren, daut wie kjennen en dit Läwen een Säajen haben. Daut wia Jesus sien Ziel. Un wäa daut nich jleewen deed, daut dee von die un du sent un nich jleewen deed, daut es mie okay, jie brucken daut nich jleewen. Oba jie woaren een Schoden lieden. Because Gott haft dit fa eene Uasoak doa. Emma wan Gott waut deed, daut deed hee han fa de Menschen, daut et sull een Säajen sennen. Hab mau jedocht, even de tieen Jeboten un aul dise Jeboten, daut wia emma fa, daut et sull een Säajen sennen fa de Menschen. De Menschen neemen daut aun aus, oh, nu mott ekj dit doonen, nu mott ekj dit doonen. Gott deed daut aus een Säajen. Un nu es hee daut komen aula betolen, soo waut wie friewellich haben. Hee säd, ekj well junt daut em Hoat nenschriewen, waut jie nu sellen doonen. Dan deed hee daut butalich, oba nu sajcht hee, ekj well junt daut em Hoat nenschriewen, soo waut jie daut woaren doonen. Un nu saul een Prophet, Prophecy äwa een Mensch komen, soo waut dee kaun frie woaren. Betolt es daut. Un jie weeten, hee es to sennen. Menschen sajen, well, wan daut betolt es, dan saul daut frie sennen, wan wie ons hia bekjieet haben. Un doa räd ekj latst een bät von, Jesus deed väle Krankheiten rutdriewen. Wie sajen, dis Jung, waut de Oastaut haud, dän dreef hee een beesen Jeist rut. Dee haud oba Oastaut. Ekj hab uk Oastaut jehaut, mea mol, wan ekj een kjliena Jung wia. Weetst du daut? Nu Jesus sien wia, daut wia een beesa Jeist. Un wuarom väle Menschen, wan dee sikj bekjieren, dan haben dee wada Oastaut. Niemols met dän Oastaut noch jedealt. Doawäajen sajcht Gott, ekj jäw junt de Macht. De Sinden haft hee betolt. Doa kjenn wie nich waut met doonen, daut kjenn wie bloos aunnämen. Oba daut aundre, doa sajcht hee, ekj jäw junt de Macht, daut jie woaren doa gonen met schaufen. Jie woaren dän Näakjsten säajnen, jie woaren dän Näakjsten opphalpen, jie woaren dän Näakjsten doonen. Un eent es waut wie noch kjennen seenen, aus wie wellen weeten, aus een Prophet real es, or aus een Prophecy real es, wan dee die one Hopninj lat. Näm soo kjeenmol aun. Wan een Mensch kjemt die prophesyen, soo waut one Hopninj es, dan ran wajch von dee Prophecy. Prophecy saul emma doaropp sennen, daut wie Hopninj haben en ons Läwen. Dinja. De beese Fient, dee kjemt die sajen, waut du oajch jedonen hast, un daut es to lot. De Holy Spirit kjemt die wiesen, waut du oajch jedonen hast, un du hast Hopninj. Un wan wie ons nich eenich sent met dee Dinja, doawäajen doonen väle Christen, wan dee eemol waut haben oajch jedonen, dee gonen en de Akj sitten un doonen sikj selfst vedaumen, waut see jedonen haben. Because dee horchen no de Stemm, waut Soton ons aunbillen deit. Doawäajen mott wie daut lieren. Okay, waut es von Gott, waut es nich von Gott. Waut, okay, waut es? Na, hee sajcht, väle Menschen, dee sajen sikj dit. Wan een Prophet, wan ekj saul een Prophet sennen, ooda wan ekj saul Prophecy haben, dan woat een Enjel mie komen bejäajnen. Ooda ekj woa een Licht seenen vom Himmel. Ooda ekj woa dit seenen, ekj woa dit seenen. Kaun daut passieren? Of course. Ekj hab mea mol jeseenen en Licht un ekj hab Dinja jeseenen. Ekj hab eemol jeseenen, woo Jesus mie wull komen holen. Un hee deed nich. Un ekj frei mie noch too, because ekj weet, daut hee haft mea hia fa mie. Un nu lota wia ekj aun, latst räd eena doavon. Dee haud mie jlikj wullt komen holen. Dee haud mie bloos wullt sajen, doa woa ekj doa, ekj saul wada met daut komen. Oba doa frei mie, waut Menschen wada sajen. Oba dise Dinja sent doa. Oba weetst du waut? Wow, dit pausst hia soo krakjt bie. Halleluja. Ekj wia doa en dän Dach, ekj deed, some Menschen, ekj wia enne Kjoakj, ekj vegauf de Menschen waut doa fäa wieren. Because dee hauden mie Dinja jedonen un dee luagen de gaunze Kjoakj doa fäa von mie. Daut wia ne Kjoakj von, ne groote Kjoakj. Un dan musten see sikj somewhat utdenkjen, woo see sikj selfst kunnen lieden, toom mie daut to Schaund brinjen. Un daut es okay. Oba ekj deed entscheiden. Ekj säd: Gott, ekj deed dee perseenlich oppräden un vegauf dee. Un dan ekj daut deed. Un dan kjeem een Licht rauf. Derch de Dak un dan, ekj sach, waut wia daut no mie kjeem. Un dan wia daut Jesus, ekj kunn daut Jesecht nich seenen, ekj kunn bloos sienen Kjarpa seenen. Dan säd hee to mie, un dan säd ekj: Waut es dit? Ekj weet, eena stunt bie mie un de Prädja räd bowen un ekj säd bloos: Komm, komm, komm. Ekj well, ekj well, ekj well, ekj well, ekj well. Un dan säd Jesus: Dit waut du jrods deist, sent woll ekj han, soo aus du wieda dan. Dan trock hee wajch. Un dan wist ekj daut. Wow. Un ekj haud bie emma en mien Läwen jesajcht, ekj well oolt woaren. Un Gott weet daut, ekj weet daut. Oba Gott deit väle Dinja, deit hee doonen aus wie jleewen dan. Kaust Gott woll han, wie sellen Gloowen han. Oba waut ekj hia aun daut sajen doo, daut es, wan een Enjel die bejäajnen deit, ooda Jesus die bejäajnen deit, ooda some Dinja deit, daut brukt nich jleewen. Du, wan de Menschen von die ons soo jrulich sajen, dee wellen ons dee Dinja han, daut saul en äa Läwen passieren, dan jleewen see, dan woaren see sikj secha sennen met gonen. Un Jesus sajcht: Oba siet junt secha, ver een Enjel dän kjemt sikj bewiesen. Dee Dinja haud ekj aul jedonen, ekj haud an aul vejäft, ekj haud dise Dinja jedonen. Daut es, wan Jesus kjemt, mie sajen: Nu doa wieda move. Menschen wellen some sajen, dee wellen han, Jesus saul an eene Stemm jäwen. Un weetst du waut, daut brukt nich jleewen, wan Jesus kjemt aun ons räden. Paulus, dee jinkj un wull de Menschen doa soo vekloppen, dee wull dee doa soo fuatholen. Dee haud nich jejleeft, daut Jesus wudd am komen bejäajnen. Daut es, woo Jesus dän kjeem bejäajnen. Un säd: Waut es dit, Paulus? Soo, wan wie bloos luren, dan saul daut waut ons soo passieren, wan wie opphieren met daut, wan wie gonen schaufen, waut wie han. Daut es, woo Jesus sikj woat bejäajnen. Wan wie woaren schaufen, wan wie dise Dinja woaren doonen, un wie woaren verwoats gonen, daut es, woo Jesus sikj woat bejäajnen. Because Paulus, hee jinkj nenn un hee deed dise Dinja, un emma wada, doano sajcht et, kjeem de Enjel bejäajnen. Hey, Paulus, du saust nich ambassaderen, du saust nich hia aungonen, du saust doa aungonen, du saust dise Dinja doonen. Profeeten kjeemen en sien Läwen nenn un säden: Hey, du saust nich dit, du saust nich dit. Aposteljeschicht emma wada läsen dan. Soo, waut ekj bloos well sajen, wan wie gonen met daut, waut wie han. Un wan wie aunfangen gonen to seenen. Un weetst du waut? Du un ekj woaren daut meist fuaz fälen, wan wie woaren fa something prophesyen, aus daut ut ons Fleesch kjemt, ooda aus daut ut von Jeist kjemt. Un ekj well sajen, daut mott wie fangen aun to doonen. Weetst du, doa sent dree Sorten Menschen. De eena jleeft nich, waut de Prophecy es, mank Christen. Un de aundra jleeft, doa sent Prophets. Un de aundra, dee deit daut. Doa sent even Deel Kjoakjen aul von dee, waut doa sajen, doa sent Prophecy. Oba doa sent mau weinich Kjoakjen, waut doa sajen, wie woaren daut actually activating, wie woaren doamet schaufen. Un ekj well ons challengen, daut wie daut woaren doonen. Wie woaren Gott froagen, waut sie ekj? Un sie ekj, oba ekj saj fa die, waut Spaß es daut. Okay, wan wie woaren de groote Kjoakj sennen, un wie woaren aule profeteien, eena dän aundren, woat doa sennen, eena fa een aundren. Oba doa wia een Pensel, dee haud en Sind jeläft. Un dee kjemt en de Kjoakj, woo dee woaren fa aundre profeteien. Dee woat rein fuaz weeten, ekj doo nich rajcht, wan ekj dit doo. Wan ekj woa, du, waut wull een Frosch opp mie komen räden, waut ekj jedonen hab. Dan woa wie oppaussen, wie woaren gottesferchtich woaren. Wie woaren sajen, wie woaren, wow, wie woaren een rein Läwen han, dan woa wie gonen doonen. Un wan eena waut Fäla moakt, de näakjste woat am kunnen opphoolen un sajen, du kaust gonen. Daut es waut ekj lieren doo, weetst du, un ekj well nich stillhoolen, nu wan wie daut nich aula han. Oba ekj lieren dit, daut dit waut mea passieren. Nu, Paulus siene Wieed, nu, dit saul passieren, soo woat doa woaren Menschen sikj to seenen kjrieen. Un weetst du, ekj wia mol eemol, wie wieren en Lethbridge en de Walmart bennen, un dan jinjen wie doa un soo. Un doa kjeem eene Fru, mien Kruta, ekj jleew, ekj hab daut mol vetalt, oba ekj well bloos sajen, woo powerful daut wia. Doa kjeem doa mien Kruta jegonen, un dan sach ekj bloos en mienen Kopp un docht: Groote Koppweedoag. Sach ekj doa hinjaraun. Linkjs dän Gank, ekj mott meist gaunz linkjs dän Gank, but ja, nä. Ekj saj: Hey, excuse me. What? Ekj saj: Do you have headaches? Un ekj saj: How do you know? Jo, sajcht see, sea groote Koppweedoag. Okay, well, ekj saj: The Lord told me, du hast groote Koppweedoag, un kaun ekj fa die bäden, daut Jefeel. Nope. Okay. Von woo von de Kjoakj best du? Waut deist du? Woo best du? Na, ekj saj: Hey, ekj saj, ekj kaun nich mea met Kjoakjen un dise Dinja doonen. Ekj saj: Ekj well bloos daut doonen, waut Jesus deed. Ekj säd, Jesus, dee haud nich daut schwoa met waut fa eene Kjoakj dee wia. Ekj säd, dee jinkj irjentwua bie de beach, wan een Kranka wia, ooda irjentwua een Mensch wia, un jinkj bloos un säd: "Ekj well die halpen, dan well ekj gonen." Soo waut du woascht kjennen feelen, waut the kingdom of God es. Un dan, ekj wudd sajen, soo bloos, wan du wurscht fa mie bäden, dan wudd ekj doa nu gonen, doa en Tim Hortons setten, ekj wudd doa gonen setten, doa opp dän Stool setten, un dan kaust du fa mie, dan woa wie ieescht mol räden von woo du best un aules. Okay, ekj säd, ekj hab nich Tiet fa daut. Ekj säd, wan du daut wurscht doonen, okay, ekj säd, I'm gone. Un dan vetald ekj die bloos dit. Ekj säd, dit es waut Jesus jedonen haud. Dee wia gonen fa de Sonn un soo, wan wie hauden bie de beach jeläajen, wua emma dee hauden, wua Menschen wieren krank jewast, dee hauden oppjehalpen un dan wia dee gonen. Ekj säd, soo waut du un ekj woaren weeten, waut the kingdom of God es. Daut es Heil, daut es Frieheit, daut es Dinja to doonen. Wan ekj daut säd, dan wull ekj rut gonen. Paf, dee Taunte mie aun. "Please pray for me, right here," säd see. "Right here." Weetst du, daut wia soo sea Menschen, waut dee docht, waut ekj wudd doonen, ekj wudd sajen: "Du saust no onse Kjoakj komen. Du saust krakjt hia aunkomen. Du saust dit doonen. Du saust daut näakjste, saust du doonen. Du saust die acht bie tieen, saust du die een Kjleet auntrakjen, daut soo un soo lang es, daut soo un soo." Weetst du, daut es waut wie von dee aun een Ziel haben, waut Christen eena met dän aundren denkjt. Un wan dee Fru daut opp eemol sach, waut ekj säd, waut ekj wull doonen, ekj haud dee Taunte niemols mea en mien Läwen jeseenen. Oba dee Taunte kjrieech een Touch von Gott, daut dee niemols mea waut to sajen haud. Dee wudd niemols kjennen sajen, daut dee nich een Gott es. Because dee haud mie kjeena jesajcht, daut dee Kopp wee haud. Bie de Holy Spirit. Ekj meen, nich äare Frind ooda waut emma. Soo, daut es opp een aundret Level sennen aus wie sent. Un daut es waut wie sellen doonen. Un ekj weet, wan wie daut woaren mea doonen, mea doonen, Gott woat ons bloos mea wiesen un mea wiesen. Oba wie motten ons aunfangen. Veleicht kjrie ekj een Wuat von aundre Menschen. Ekj weet daut, dis eena säd, hee haud eene groote Congregation jehaut un haud hee jerät, dee wia een Prophet. Ekj well nich too lang moaken, oba dit wia soo interessaunt. Oba hee säd, hee deed sea väl un hee fruach Gott: "Waut hast du een Wuat fa disen Mensch?" Un dan wia doa eene Taunte jewast opp de mierere Rieej rauf. Un dan haud Gott jesajcht to dee: "Saj to dee, she is precious." Hee säd: "Daut, nervous. Wuarom wudd ekj soont daut to dee sajen?" Un hee säd, hee haud jestruggelt met daut un jestruggelt met daut. Opp eemol haud hee jesajcht: "Komm hia mau opp." Un wia hee oppjekomen. Dan haud hee jesajcht: "The Lord told me that you're precious." Säd hee, soo wia hee opp Kjnees jefaulen un haud jeschräajen. Dan haud hee jesajcht: "Daut es mien Nomen." Un hee säd, un dan haud hee jesajcht: "Ekj hab aules jeplont, mie von die aun daut Läwen nämen. Ekj well mie von die aun daut Läwen nämen, un ekj see, Gott, wan du eene Chance hast fa mie. Wan du jleefst, ekj see, woo wiet daut dise Welt, dan well ekj von die noch eemol no dise Kjoakj foaren. Un ekj wudd sajen, un wan doa waut es, Gott, dan hia sie ekj von die." Un säd hee: "Howard, ekj struggle met daut, ekj well daut nich doonen," säd hee. "Because ekj well een grootet Wuat haben. Ekj well de Himmel wiesen, woo dee opp wia un woo aules." Oba no, Jesus säd: "Dit een Wuat rieekjt too fa dee Taunte." Un dan säd hee bloos dan, waut hee daut näakjste jesajcht haud, waut hee deed: "Don't worry, your house, fang dan aun to buen, daut woat jebut sennen." Hee haud nuscht von jewist, wuarom hee daut jesajcht. Dan wia hee raufjegonen, un mea een Moonat lota, dan haud hee jesajcht, äare Kjinja, dee hauden, wia een bät eene älre Taunte jewast, de Kjinja hauden Plietsch dit jedonen, wiels dee hauden nich jewist, daut de Taunte struggle soo groot wia. Dee aula toop een Hus jebut. Un nu, wan hee wia rutjegonen, een poa Joa wieda, dan haud hee daut niee Hus jekjräajen. Un hee säd, dee Taunte wia alive. Dee jinkj forwards, dee move on. Un hee haud daut jesajcht, hee haud selfst nich jewist, wuarom hee daut säd. Oba ekj well sajen, wie haben nich soo aules utfigure en ons Kopp, wuarom wie dit Wuat haben fa dän Mensch. Because the Holy Spirit es jrata aus wie. Wan wie sajen to een, some Mensch sajen, hey, Gott, or some sajen, Moot, or some sajen, Hopninj, or some Dinja, waut poa Dinja sajen. Wie doonen een poa Wieed sajen, daut kaun fa dän Mensch daut gaunze Läwen changen. Ekj jleew daut opp iernst, un wäajen onse Onjehuarsaumkjeit sent väle Menschen em Grauf benn. Wiels daut sajcht, daut Spricha sajcht daut, wan du woascht läwen no mien Jesaz, dan woascht du lang läwen. Ekj well nu nich ons condemn, wie sent nu boolt doot, or dise Dinja. Oba ekj well sajen, wie haben bloos jehuarsaum sennen. Maybe one word at a time. Go tell the other people. Oba ekj hia daut Wuat, go un fa dän aundren sajen. Dis, un wie doonen nich mol fäa aun sajen, daut haft Gott jesajcht. Wie doonen dän bloos goot aunfeelen un dän daut Wuat sajen. Daut woat dän Mensch changen. Daut es waut Profetie em Nieen Tastament bie wia. Un wie woaren daut aunfangen, waut wie motten to doonen. Ekj woa daut aula motten doonen. Ekj haud daut soo väl aunjeseenen, woo Menschen komen dan, dee deeden, ekj woa daut un dit Gott traf aule Ea un ekj frei mie fa wäa Gott es. Oba daut es een Jung, see, woo twee sajcht, mie es daut nich scheen, rom die to sennen. Because du woascht somebody von mie woaren sennen. Un dan vetald hee mie lota. Dan säd hee, bat hee haud een Sinn jeläft enne Wäakj, un hee haud daut oba nich soo wult. Dan säd hee, dan kjeem ekj rom die, dan wist ekj, daut du woascht somebody von mie sennen, dan woascht du woaren von ons, von Dinja to räden. Dan säd hee, ekj jlikj daut grulich sea, oba mie wort schentlich Angst. Un nu, een poa Wäakj, daut es veleicht een Moonat trigj, jo, veleicht een Moonat trigj, dan phoned hee mie, dan säd hee, bat es dit, hee leet mie WhatsApp, sajcht hee, du hast mie noch kjeenmol vedaumt en mien gaunzet Läwen. Ekj hab aule beese Dinja jedonen, waut ekj kunn doonen. Un waut ekj docht, nu woat John mie veloten. Nu woat John nich mea. Dan sajcht hee, du hast daut, jo, oba weetst du waut, ekj well mie hia nich dit haben. Oba dit saj ekj, bat, daut es een Spricha, sajcht, lot aundre Menschen die lowen. Doo nich dien ieejnet Mul. Doawäajen well ekj nich sajen, ekj doo hia nich dise Dinja. Oba dit es waut hee säd. Un daut es waut ekj well ons Moot toospräakjen. Wan wie dise Dinja doonen, eent bie eemol. Ekj weet, daut dee Junge soo väl haben. Ekj saj, du kaust verwoats gonen. Oh jo, whatever daut es, ándale, verwoats gonen. Dise Dinja, waut du jedonen hast, okay, wan wie daut loosloten un dan mol verwoats gonen. Un dan wees Gott mie soone Dinja von dän, dan roop ekj dän aun un dee sajcht mie nuscht trigj. Oba dan wada roop hee mie trigj un säd, bat es daut, woo ekj opp dee Städ wia, aus ekj mie sea oajad. Waut ekj am haud oajaden. Oba hee säd, krakjt daut haud jefält. Un wan Menschen sikj oajaden dan äwa die, daut es nich emma wäajen du schlajcht best. Daut es wäajen du rajcht best. Because Menschen, daut sajcht, de Woarheit woat frie sennen. Un wan Menschen nich wellen frie sennen, dee woaren sikj oajaden. But that's okay. Äwa Jesus mott sikj oajaden, äwa Paulus mott sikj oajaden, äwa aule Menschen mott sikj oajaden. Wan wie en du verwoats gonen. Un dan, wan wie nich mea fa Menschen läwen, wan wie fa Gott läwen. Un ekj weet daut, dit woat een Unjascheet moaken en ons Läwen, wan wie dit doonen. Un noch een aundret Läwen Profetie deit, daut hab ekj daut latste Mol, oba Profetie deit een Mensch nich von buten veendren, oba von bennen. Soo foaken wan du woascht een Mensch gonen sajen, kjikj mol, dit un dit un dit es en dien Läwen aunjegonen un dit es waut Gott met die well doonen un dit es waut die verwoats gonen es. Du woascht aun dän Mensch kjeen Unjascheet seenen. De Mensch woat doa fuat gonen un du woascht jleewen, dit waut du nu jedonen hast, dit es fa nuscht. Na, lota woascht du enwoaren, waut en dän sien Läwen deit. Un wan du daut kjeemol enwoaren best, woa wie daut okay loten. Wan wie bloos gonen en Säajen sennen fa de Näakjste. Ekj weet, daut eena säd, hee wia en Restaurant nenjegonen un sach doa ne Fru. Un dit well ekj bloos sajen, waut wie foaken jleewen dan, onse Profetie helt nich aun. Sach doa ne Fru un dan hieed hee bloos, daut woat de näakjste Mayor sennen äwa de Staut. Hee säd, wia hee verbie jegonen, haud hee daut jehieet, un hee säd, nä, daut woa ekj die nich sajen. Sea lang nich. Un hee haud jehieet. Oba dan haud sien Frint jesajcht, go ea doa. Wia oppjestonen, haud hee to de Fru jesajcht, hey, Gott sajcht to mie, du woascht de näakjste Mayor sennen en dise Staut. De Fru haud jesajcht, ekj hool nuscht von politics un ekj doo nuscht met daut to doonen haben, nich move lay. Hee säd, I'm sorry. Hee säd, haud sikj jefeelt, like, okay, I don't know, hab een bät jehuarsom jewast. Un dan kjlieed hee sikj 8 Moonat wieda. Haud hee am jefungen, haud hee jesajcht, no, ekj E-Mail kjlieed, ekj weet nich, wua hee de E-Mail häa haud jekjräajen, oba hee frint, ekj sie de Mayor en dise Staut. Daut haud hee soo sea aunjeschieet. Un haud jesajcht, wan dit waut Gott von mie well haben, ekj woa met schaufen. Un dan säd hee, daut wia eemol soo, dan wia hee uk opp Band jewast. Foaken wan wie ons feelen, wie sent stupid, wie sent crazy, daut helt nich aun, daut es okay. Un wan een Profeet sikj noch nich soo jefeelt haft, dan es dee nich von Gott. Wan wie jleewen, aule wie Menschen, waut wie doonen, dit es uk aula fein, de Menschen jleewen aule, wie sent aule dise Dinja. Denkj mol aun waut see to Elija deeden. Denkj mol aun waut see to Moses deeden. Daut gaunze israelitische Volkj, hee haud dee derchjeleit, haud daut Root Mäa oppjemoakt, Gott säd to dän, dee sullen daut, oba hee deed daut, hee deed Steena, du met een Stock un Kjiel un daut Schäl un aules, un de Israeliten plonden Moses doot to moaken. Hated him. Un waut haud hee jedonen? Noch bloos goot fa dee jedonen. Un du irjentwäm, fa irjentwäm goot es, waut dee die lota haten deit, ekj, aundasch aus latst, waut de gaunz mieeschte Menschen, waut wie haben daut mieeschte goot jedonen, dee haben ons daut mieeschte aul oaja jedonen un sajen, waut wie fa beese Fiend sent. Jo. Dee gonen Dinja sikj aufläajen. Ekj hab mien Hoat utjeschräden. Ekj weet, daut es een Aunjelegenheit von een poa Joa. Ekj hab every week, waut ekj tweede Nacht hab, ekj deed aules, waut ekj kunn, ekj wull dän Onkel haben, daut dee Mensch kunn mol frie woaren. Un dee Mensch, dee wull mie vedäwen, steit sikj trigj. Dee stunt soo dicht bie un breld mie ut. Un ekj docht, ekj wull am väakjnallen, oba ekj sie mie wada down. Dee wia soo jrulich soo doll un säd, waut ekj fa een beese Fiend wia un waut ekj fa een Mensch wia. Un ekj haud hia noch sest Joa Sprof to doonen aus Scout. Oba ekj wull mie hia nu nich soo, oh, dit es nu aules soo schlajcht. Oba ekj wull bloos sajen, wan dee Menschen soo stoakj aunstonen, daut saul ons nich onmootich moaken. Dan woa wie dän näakjsten Stap nämen, näakjsten Stap nämen. Un verwoats komen. Soo, eent es, waut ekj von die aun sajen, daut es, waut wie aule kjennen doonen. Daut es daut Gloowen, daut Profezie doa es. Doa sent soo väl Städen, wua daut es. Even en Petrus rät doavon, en Efeesa rät doavon. Doa rät daut aulawäajen von, oba ekj wull hia bloos kjlien bät aun dit aunscheren. Jesus sajcht daut, oba väle Menschen, dee gloowen daut nich. Okay, wie sellen nu wieda gonen. Aposteljeschicht es gaunz voll Profezie. Oba wie woaren aunfangen to läwen. And you will save lives. Gott woat die Sinden vejäwen. But you will do your work and you will be thankful what you done. Daut jeit nich aundasch, aus wie woaren dankboa sennen. Wan du sitst, du hast soon Mensch kunt ruthalpen, wua, ekj weet nich, waut junt, oba ekj wudd velangen nich doa nämen. Daut jeit mie sea scheen. Ekj wia daut latste Joa bie mienen Onkel han un, oh, nu sie ekj noch wieda, oba man, dit, oba weetst du waut? Dee säd daut, ekj hab mie bekjieet, oba ekj hab beese Jeista, ekj wull frie woaren. Okay? Bäden, wort von beese Jeista frie. Dan lota kjeem ekj doa han. Un hee säd, drugs, alcohol, porn, aul dise Dinja, dee haud ekj aula met Trubbel. Dan sajcht hee, von dän Dach aun sie ekj aules frie von dise Dinja. Weetst du waut? Wan dee Spirits dän veloten deeden, daut dee schräden un brellen un keulen, daut ekj säd to dän, es daut okay, wan du fa 8 Minuten waut veloten, du best de onschuldichste Mensch en de Welt, un dan de äwrije Tiet frie sennen? Jo, jo, ekj sie okay met daut, säd hee. Okay, ekj säd, waut emma doa brukt, ekj säd, waut emma doa woat passieren. Soo, dee keulen un deeden un schräden un brellen un dit Dinja, daut dee nich deed, oba daut dee nich bie sikj es doa. Oba dee es frie wia, un nu, weetst du waut, ekj low Gott doafäa, un ekj wist mie meist nich rut, waut ekj doa hieren deed, waut dee Mensch nich frie wia. Oba wie wellen nich dän Stap nämen, dän ieeschten Stap. Wie wudden daut aula jleichen, oba wie wellen daut nich doonen. So, let's do it. Wie woaren bäden un dan woa wie wieda forwards gonen. Dankscheen, Jesus. Holy Spirit, ekj dank die fa waut du Dinja Menschen openboaren deist. Halleluja. Halleluja. Gott säd, ekj hab somewäm hia benn waut openboat, dee woat gonen met daut schaufen. Ekj see Läwen benn, ekj see een Boom, waut oppwaussen deit, un daut es een Wienachtsboom. Un dee sajcht, ekj fang, dee Mensch hab ekj somewaut openboat, dee woat aunfangen met daut to schaufen. Ekj bäd bloos een Säajen äwa daut. Jesus, ekj bäd, daut Menschen woaren frie woaren, Menschen woaren mea dise Dinja doonen. Un Jesus, ekj weet, daut du schekjst de Prophets rut. Du schekjst de Menschen, daut dee sellen gonen prophezeien. Un du sätst daut. En Joel, dee sätst du daut aul. Un dan lota säd, en Aposteljeschicht säd hee daut. Daut dit waut woat hia latst passieren. De junge Mana un Frues woaren prophezeien, de oole Mana woaren Dreem haben. Un ekj dank die, Jesus, daut daut hia es. Un ekj bäd, daut du woascht ons mea Dinja bloos openboaren. Un ekj bäd, daut ons Gloowen woat soo stoakj sennen, daut wie daut bloos jleewen dan. Un dan woaren wie gonen met daut Läwen. Un ekj dank die aul fa waut du woascht doonen. Daut doa woaren dusende, dusende Dietsche frie woaren. Nich fa ons goot, oba fa dien goot. Jesus, ekj dank die doafäa, waut du woascht doonen. Ekj bäd, daut must du en ons en Fia aunstekjen, von dee, waut doa nich woat utgonen. Ekj bäd, wan hia woat wada utgonen, wan dee woat no Walmart foaren, ooda wan dee woat somewua han foaren, daut du dän woascht een Wuat jäwen fa somewäm, daut de Mensch kaun changen. Ekj bäd, daut wie nich bloos woaren Bibel läsen, wie woaren Bibel läwen. Jesus, ekj bäd, daut doa woaren Menschen sennen, dee waut hoffnungslos sent, dee waut wellen äa Läwen nämen. Ekj bäd, Jesus, daut du ons dee woascht väastalen un woascht ons wiesen, woo wie sellen to dee ministren, soo daut dee woaren kjennen läwen. Jesus, ekj weet, daut du jast waut em Rum, oba du sajchst, ekj hab junt eenen frieen Wellen jejäft. Un ekj well han, dee sellen gonen läwen. Ekj bäd bloos, daut wie daut woaren doonen. Un ekj dank die doafäa, waut wie daut woaren doonen. Un ekj weet, daut dit es noch mau de Aunfank von waut doa passieren deit, oba ekj dank die doafäa. Ekj dank die fa dän näakjsten Stap, waut du ons jäwen deist. Un ekj bäd, daut dien Nomen woat veharlicht woaren un du woascht mea Menschen woaren kjennen frie woaren un daut woat bloos sennen for the glory of God. In Jesus' name. Amen. Halleluja. Wan irjentwäa well Jebäd han, wan irjentwäa well Dinja han, woa wie daut doonen, woa wie ons bloos de Haunt jäwen, wan irjentwäa haft waut toom